Daa ŋaa ŋu. Ninkpabɔŋ kpaan. Hei, bee tie ni, bee tuu mi? Yiisa Nasaret nirɔ ne gaar sa. Yiisa. Yiisa. David bija, tinimin ninbaauk. A loon ki n tum bee ki tura ne? N loon ki n nyɔɔnte. Ye nyɔɔntir. A yada tinna. N nyɔɔnta. N nyɔɔnta. N nyɔɔnta. N lee ki jɔɔŋ na nimmɔnn Yiisa kpaanu siin pari. N lee ki Yiisa bi bɔi tinalin wann ninkpabɔŋ ɔ. Ninkpabɔŋ turin fat n mɔŋ n lee. A taar ki a turin li ti ki nikur. Ŋmee ki n mi nan u tee jɔɔŋ ki loon wun la Yiisa.